Sopi apa bakal selehi. Itu baris. Belum siap sopi kita, betul baris. Campur lia. Jadi pertama kali bukan sopi tolong. Telur tambah baris pelan-pelan, pelan-pelan.